नमस्कार, तुस दिक्खा दे ओ गुलिस्तान न्यूज़ डोगरी ते में आं थुआढ़े कन्नै रंजीव। और इस बेल्लै अस आए दे आं हीरानगर सब डिवीजन दी डिंगाम तसील दे इक बड्डा ग्रांऽ ऐ, ओह्दी इक पंचायत ऐ मंगलूर ईस्ट। और मेरे कन्नै एह् जेह्ड़े पिच्छें लोक खड़ोते दे न, एह् न पंचायत दे मैंबर न इत्थों दे। इत्थों दी सत्त-अट्ठ वार्डां न और सत्त वार्ड दे न, जेह्दे च छे जेह्ड़े पंचायत मैंबर न, ओह् इत्थै आए दे न। और इंʼदा केह् मसला ऐ, क्योंकि इत्थै बड़े सारे मसले न इस पंचायत दे, और अपने मसलें गी लेइयै इʼनें अज्ज इत्थै किट्ठे होए दे, और इंʼदे कन्नै गल्ल करने आं। जी, थुआढ़ा बड़ा-बड़ा सुआगत ऐ साढ़े गुलिस्तान न्यूज़ डोगरी दे चैनल च। ते केह्-केह् मसले न इत्थै, जेह्ड़े तुस अज्ज साढ़े थ्रू जेह्ड़े हाईलाइट करना चांह्दे ओ? दिक्खो जी, में मंगलूर पंचायत दा नायब सरपंच आं। मेरा नांऽ मोहन सिंह ऐ, धनवाल। साढ़े मसले एह् न कि अस जेह्ड़ा बी कोई कम्म कराने आं, ओह् प्लान दे थ्रू कम्म होंदे न। ओह् डीसी साहब प्लान पास करियै भेजदे न, लेकिन अस जेल्लै कोई कम्म कराने आं, ओह्दा एस्टीमेट बनाने आं, अथार्टी करने आं, सारा कुछ करने आं, जेल्लै अस कम्म लाने आं, ते इत्थै कोई तसीलदार आई जंदा, कोई पटवारी आई जंदा, कोई आई जी, "करो जी कम्म बंद, करो जी कम्म बंद।" अगर असें लोकें ने चुने दा ऐ, सानू पैंच बनाए दा उʼनें जां नायब सरपंच बनाए दा, अस लोकें दे कम्म करने आस्तै बने दे आं। ना कि अस जिन्ने बी असें कम्म कराने आं, अज्ज सानू आखदे जी, "थुआढ़ियां शीटां निं जनरेट करनियां।" एह् नरेगा दे कम्म न, शीटां जनरेट निं करनियां ते असें लोकें पेमेंट कुत्थुआं लेनी ऐ? मेरी, खासकर मेरी अपनी वार्ड ऐ, जेह्ड़ी वार्ड नंबर 4 मंगलूर ईस्ट ऐ, में 6 लक्ख दे कम्म कराए दे न, लेकिन मेरी कोई बी शीट जेह्ड़ी जनरेट निं होई। असें पैसे कुत्थुआं लैने न? सानू बीडीओ साहब बार-बार आखदे, "महाराज, कम्म कराओ, कम्म कराओ, कम्म कराओ।" अस कम्म कराने आं ते साढ़े पेमेंटां नेईं निकलङन ते अस लोकें गी पैसे कुत्थुआं देने न? इस बास्तै अस करने आं, सानू आखदे कि थुआढ़े कोल 22 डिपार्टमेंट न, लेकिन कोई बी डिपार्टमेंट साढ़ा कोई फोन नेईं चुकदा। इक लाइनमैन बी फोन करना ते ओह् बी फोन नेईं चुकदा, ना कोई साढ़ी सुनदा। इस बास्तै असें इस पंचायत च रेहियै करना केह् ऐ? अस चाह्न्ने आं कि अस पूरी-पूरी पंचायत मिलियै ते इस्तीफा दे देचै, इसी कम्म गी छड्ड गै देचै। एह् साढ़ी रिक्वेस्ट ऐ जी। अच्छा। एह् हे इत्थों दे नायब सरपंच मोहन सिंह धनवाल होर, जिʼनें आखेआ कि साढ़ी कुतै सुनवाई निं ऐ, अस पीआरआई मैंबर ऐं और लोकें सानूं चुनियै बनाया हा। अज्ज कोला जिल्लै इलैक्शनें च असें वोट लेइयै लोकें दे आए दे, अस लोकें गी जवाब देना होंदा। जिल्लै बी अस कोई कम्म कराने आं, हां, अज्ज रूरल डिवैलपमैंट ने जदूं दे जेह्ड़े विकास दे कम्म न, जिʼयां कपैक्स दे बजट जां 14 एफसी दे जां कोई होर ऐ, ओह् सारे टैंडर दे थ्रू होंदे न। पर नरेगा दा इक कम्म ऐ जेह्ड़ा कम्म ऐ जेह्ड़ा ग्रांऽ दे जेह्ड़े जॉब कार्ड होल्डर होंदे, ओह् डिमांड दिंदे अपने रोजगार आस्तै इʼनेंगी। ते एह् फिरी बीडीओ साह्ब दे उत्थै जेह्ड़ा सीआईसी दा उत्थै बने दा आनलाइन पोर्टल, ओह्दे पर चढ़ांदे उंʼदी डिमांड, और फिर ओह् कम्म जनरेट होंदा, ओह्दा एस्टीमेट बनदा, और फिर एह् कम्म लांदे। इʼनें एह् बी आखेआ कि ओह्दे बावजूद बी कम्म अस लान्ने आं, कदें तसीलदार आई जंदे, कदें पटवारी आई जंदे, जां कोई होर मैह्कमे दे आई जंदे, साढ़े कम्म बंद कराई जंदे। 6-6, 7-7 लक्ख दे कम्म इक-इक वार्ड च होए दे, लेकिन हल्ले तक कोई पेमेंट, कोई लोकें दी शीट जेह्ड़ी आनलाइन निं होआ दी। ते इक बड्डा मसला ऐ। ते इत्थै होर बी हैन कुछ होर मसले, ते होर पंचैतें दे मैंबरें कोला बी पुच्छने। जी, केह् नांऽ थुआढ़ा? मेरा नांऽ रकेश सिंह। रकेश जी, तुस सनाओ कि इत्थै होर केह् मसले न? इक ते इʼनें सनाया कि बड़ा इत्थै मसले, जनाब, मसले बड़े न। इक सारें कोला बड्डा मसला गुंडागर्दी दा। अच्छा। गुंडागर्दी इत्थै बड़ी चला दी। जगह-जगह शराब दे अड्डे, शराबां बिकदियां, चिट्टे चलदे, चिट्टे इत्थै, कुछ बाह्रा लोक आ दे, कुछ इत्थै मिले दे होंदे बिच। लेकिन अगर अस पुलिस गी किश आखने आं, पुलिस बी इʼयां गल्ल ऐ, पुलिस साढ़ी गल्ल निं मनदे। में इक दिन, चार-पंज दी गल्ल ऐ, में शाला खड़ोते दा हा, दो मुड़े आए, उʼनें शराब पीती दी ही। शराब पीयै ते मी बदतमीजी लगे करन। अच्छा। बदतमीजी बाद च मी उʼनें हाथापाई कीती मेरे ने। अच्छा। में पुलिस गी फोन कीता, एसएचओ गी कीता, में चौकी गी कीता, में एसएसपी गी कीता, लेकिन उʼनें इʼयै आखेआ, "तुस एसएचओ कोल जाओ।" एसएचओ गी फोन, उʼनें कीता फोन, एसएचओ साहब ने आखेआ कि में डिंगे अम्बे दा चौकी अफसर भेजना। जिसलै में उत्थै कीता, उʼनें चौकी अफसर होर आखेआ, "में आवा ना।" अज्ज तक्कर उस बंदे गी पुच्छेआ निं। उन बंदे ने इन्नी शराब पीती दी ही, ओह् गाली-गलोच करा दा हा। कल्ला बंदा हा ओह् जां मते हे? ओह् दो बंदे हे। अच्छा। फिर ओह्दे बाद च मेरे ने बड़े बंदे होई गे, इʼनें बंदे छड़काया। अच्छा। एह् दस्सो, अगर पंच तुम मतलब कि उत्थों जान बचाइयै निकले अपनी? हां, नेईं, जान बचाइयै गै निकले, क्योंकि मतलब बाकी लोक नेईं होंदे। हां, ते उʼनें मारना बी मारना हा। अच्छा, फिर केह् होया? तिन्न बारी मेरे, एह् त्रीया अटैक ऐ। त्रीया अटैक। त्रीया अटैक। लेकिन जिल्लै अस पुलिस गी आखने, में इक बारी पैह्लें एप्लीकेशन दित्ती ते आखेआ एप्लीकेशन गुम होई गेई। दिक्खने आं, दिक्खने आं। अगर पैंचें सरपंचें दी कोई सुरक्षा निं ऐ, ते तुस दस्सो, आम लोकें दी केह् होग? इंʼदी कौन करेगा? तुहानू लोकें चुनियै बनाए दा कि साढ़ी नुमाइंदगी करेओ। नुमाइंदगी। कि सानूं जिसलै बी कोई ओह् आंदा, कोई मुश्कल आग ते तुसें लोकें उंʼदी हल करनी। तुस आपूं गै सुरक्षत नेईं, तुसें केह् हल करना? ऊऐ में एडमिनिस्ट्रेशन गी आखना, में एसएसपी साहब गी आखना कि में एसएसपी साहब गी लैटर जेह्ड़ा मूव कीता, में एसएचओ गी मूव कीता, लेकिन अज्ज तगर कोई कार्रवाई नेईं। एह्दा मतलब एह् ऐ कि पुलिस दी इन्वॉल्वमेंट ऐ, गुंडागर्दी दी इन्वॉल्वमेंट ऐ। इत्थै हाई सकैंडरी ऐ, बाहर दे मुड़े आंदे इत्थै, बाहर इत्थै लड़ाई झगड़े होंदे। में इत्थै आइयै रफा दफा करना, क्या पुलिस दा कोई कम्म निं ऐ कि इत्थै गश्त करना? क्या पुलिस ने एह् निं दिक्खना कि साढ़ा कोई पैंच करा दा जां सरपंच सानूं फोन करा दा कि अस कार्रवाई करचै? साढ़ी कार्रवाई कौन करनी? एह् जेह्ड़ी सरकार आखदी कि सरपंचें पैंचें पावरां दित्तियां, थ्री टायर सिस्टम बनाया, बहुत जैदा पावरां दित्तियां। साढ़े कोल केह्ड़ी पावर ऐ? कोई बंदा आवै, कम्म लाए दा होवै, एप्लीकेशन देऐ जां फोन करै, मारै, कम्म बंद होई जंदा। साढ़े कोल केह्ड़ी पावर ऐ? एह्दा मतलब एह् ऐ कि इʼयै कम्म करन। मतलब डेवलपमेंट नेईं होन दिंदे। नेईं, कुछ शरारती लोक न, नेईं होन दिंदे डेवलपमेंट। अच्छा। इसदा मतलब कि अस नेईं कम्म करचै ना, अस इस्तीफा दिन्ने आं सारे गै। कम्म करन, एडमिनिस्ट्रेशन करै। जे सानूं, साढ़े पर गुंडागर्दी ऐ, सानूं लोक मारने पिच्छें लग्गे दे जां मारने ओह् करदे, पुलिस साढ़ी सहायता निं करदी कोई। दो बंदे होंदे बीडीसी इत्थै लग्गे दे, होर ते कोई लभदा नेईं। लेकिन इत्थै रोज आंदे ओह्? आ, दो रोज इत्थै गै होंदे लग्गे दे। इक्कै पिंडा दे दकाना न ओह्? इक पिंडा दे न, ओह् इक्कै दकाना पर होंदे लग्गे दे। मतलब इक्कै दकाना? इक्कै दकाना ला दे ओह्। उत्थै ओह् बेही बेही रौह्ना। भई तुसें गी इत्थै गै दकाना, इत्थै शराब बिकदी ऐ, तुसें इत्थै गै रौह्ना, बाकी अग्गें पिच्छें नेईं। उत्थै दकान शराब बिकदी? उंʼदा आखना मतलब कि इत्थै गै बिकदी शराब, बाकी जगह शराब निं बिकदी। अच्छा, ओह् कोई कुसै गी निं फड़दे ओह्? उʼनें केह् फड़ना उस? कदें कुसै रोकेआ कदें ना? ना, उʼनें? लोकल ने केह् फड़ना? अच्छा, होर बी इत्थै लोक एह् हैन कि इत्थै इंʼदी सुनवाई बिल्कुल निं होंदी। केह् नांऽ थुआढ़ा? मेरा नांऽ बिशन दास ऐ। अच्छा। वार्ड नंबर 6 पैंच हूँ। 6 दा? हां जी। अच्छा। साढ़ी कोई डिमांड ज्यादा, पैंच सरपंच दी सुनवाई कोई नेईं ऐ। अच्छा। साढ़ी एह् रिक्वेस्ट ऐ सरकार अग्गें कि पैंच सरपंच दी हर जगह, हर पैंच जेह्ड़े बी साढ़े नुमाइंदे चुने गे न, उंʼदी सुनवाई होनी चाहिदी ऐ। डिपार्टमेंट, जेह्ड़े मर्जी डिपार्टमेंट फोन करगे, पैंच दा फोन ही नेईं रिसीव करदे ओह्। अच्छा। केह् समझदे? पैंच गी नेईं समझदा कोई बी। अच्छा। एह् सरपंच गी नेईं समझदे लोक, पैंच गी कुत्थै समझना जनाब? साढ़ी रिक्वेस्ट ऐ सरकार अग्गें कि पैंच सरपंच दी सुनवाई होनी चाहिदी, हर जगह होनी चाहिदी। और साढ़ी नेईं होनी चाहिदी, सारे जेह्ड़े साढ़े ऑल ओवर जिन्ने बी पैंच न, सरपंच न, सारें दी सुनवाई होनी चाहिदी। एह् हियां इस पंचायत दियां समस्यां, जेह्ड़े पंचायत दे मैंबरें दस्सियां कि इक ते कम्म गी लेइयै बड़ा मुश्कल होंदा, क्योंकि जिसलै बी एह् कोई कम्म लांदे न ते कोई फोन करियै ते इंʼदे कम्म रकाई ओड़दे, क्योंकि इʼनें लोकें गी जवाबदेही ऐ। लोक इʼनेंगी तंग करदे भई साढ़ा कम्म क्यों निं होआ दा। और उप्परा इक इंʼदे मैंबरें एह् बी गल्ल आखी कि पुलिस जेह्ड़ी ऐ, साढ़ी गल्ल निं सुनां दे। पंचायत मैंबरें कन्नै अगर कोई बदतमीजी होंदी ऐ जे ओह् फोन करै चौकी अफसर जां कुसै होर गी। पिछले दिनें इत्थै मंगलूर जेह्ड़ा ऐ, जित्थै तरनाह नाले दा पुल ऐ, उत्थै बी पुलिस ने, दिक्खो, लाका एह् पौंदा डिंगा अंब चौकी दा, हीरानगर थाने दे अंदर। रामकोट दी पुलिस औंदी, इस तरनाह नाले परा इक नशा तस्कर गी फड़ियै लेंदी, जेह्दे कोला 16 ग्राम चिट्टा बरामद होंदा। और इत्थूं दी पुलिस गी पता गै निं होंदा, इत्थूं दी पुलिस जेह्ड़ी ऐ, उसी बिल्कुल पता निं होंदा। ते लिहाजा इʼयै जेहियां गल्लां न, क्योंकि इʼयै गल्लां गी लेइयै इʼनें लोकें गी बड़ा जैदा रोश ऐ। ते दिखदे रʼवो तुस गुलिस्तान न्यूज़ डोगरी, ते मिगी देओ इजाज़त।